Ndano na ngatsiona nina, xi ba sin tichotsenlo na je sase je nina. Kui nichin nina i tiyua na i ñani nga Nde Nchua mi na, ñani nga San José Tenango tsole na cha Castilla na. Kui nichin nina ba sin chuanajmiya ngo tjoya nina, xi ta tse tsojmi xi majcha na i nde najin nina, xi jne mi le ni. Je jne nina ngo ba sin tichine na, kui nga xki no xki no na, jo sin nga majcha nina. Je jne nina, jo sin nga tsuake nina, ñani nga tsentje nina ngo ya ni, ñani nga tjin chua le ya nk'ian. Kua xi ngi ngo kuya nina, kui nina nga nkjin kuya tsojmi na, ñani nga kintje nina je ninde je nina. Tjin le na tsa café nina. Tjin le na xka to ndi ni. Ajo. Tjin sa le na kui ya nacha ni. Tjin tsa xka iso, xka to tsan, xo na. Tsi ki kja ni jan na. Tjin nina tsa ya mandarina, ya loxa. Je jne je nina xi tijna i bi nina, jne chjon ni ni. Ani nga jne chjon si nina? Kui ni k'ia nga to ba le ni. Je to xi ba le nina, a ti jau koya ma nina. To cho xi ba le ko chjon, ngo x'in ma ni nina. Ngo to cho xi kjuan nina sa chinde ni. Sa chinde na nga i kjuan nina. To sa kji majcha ni nina. K'ia nga je kuan jcha nina, jma kua kjuan nina je to cho je bi. Jma kua kjuan na, a kui na xi kuasin sichjen nina ña nina. Xi chjondia nina. Xi ngi ngo kuya nina, je ni k'ia nga je ndi nise nina, tsa cha ma ni, tsa to te ni, tsa ji kui xi nia le ko jo mi na le ña nina. Tsa xi je en Castilla nina, pájaro reloj tsole nina. A ti je fai kjine na je to cho je nina. Kua je singaba nina ñani fikatio nina, ñani nga kjo ka ni je to cho je nina. Xi ngi ngo na, je ya jne xi tijna na i nina, ya jne x'in ni ni. Je ya jne x'in nina, a ti naxu ba le ni. Je naxu je nina, ji kui ba si si machjen nina k'ia nga ji kui je ni chusera na, a tsa chuntsje nina xi machjen le nina je chau xi ba le, je xi polen tsole cha Castilla. Ba sin kui machjen na je naxu je na, nga tsai nichin na k'ia nga ngo naxu kui sejna nina. Ngo tjine le nga sikaitsjen na ñana nina xi ndi jne majcha na nina, kua xi ndi jne batena ya na nina, k'ia nga ngo ni, kua tsa jau ni, kua tsa jan naxu kataba le nina je ya jne nina. Ani nina? Kuajin nina nga sikatiuko ña nina je ndi nise na. Sikatiuko ña nina chusera nina. Ni sa tu kui na nga ña chine na je jne na. Kua ña nina xi chuta mi na nina, je jne na xi tichine na ñana, jne x'in ni ni. Basitsia je jne je bi nina nga sa chinde nina. Ngo kui naxkina xi xi kuan kjuachajin li ja. Kua tsa kui nichin nina, chau siko ña. Isin nina, k'ia nga isa nda chine nina, k'ia nga sa chinde sa ni. K'ia nga je nio majcha nina je jne nina, isa na tjin tje ma ni. K'ia nga kuentje ra je ya jne nina, tjine le na nga ba sin sikaitsjejin tse na je kjuaxkon tokon nina xi kau je sa ni, je sa nina. Machindeya sa nina, kua majcha ni sa ni. Je ya jne je nina, k'ia nga je jcha sa nina, ngayije nganion le na, i tjio na i, isong'a le. Je chau le ngayije, je nganion le je nangi, je xi savia tsole nina je cha Castilla. K'ia nga je fato na je nichin le na je sa nina, nga je machindeya ngindia sa nina, je nganion xi i ya nina i bi na, ngi kua ka nrua je ni. Nrua je na, fa'e sanda kjama nina. Ani na i fa'e si ni kjama na, ngo i na nga i satiu ñe na je nganion je nina. K'ia nrua na kjama ndi ni. K'ia nrua na kjama ndi nina. Kui ta nga k'ia ma si ni nga s'entje na je ya jne ni. Tsa ña kjio na nina, ñani son naxi na. To nga tjin ni le ninde na, kua ti ma b'entje na ni. Tukuí xi tjínina nga yá nk'ián kuinyise na jó kjuan yá nk'ián nina xi nk'a mina. O tsa tu stua ma kjuan ye nina, a nina nga kui, nga tsi ñu sikijne si le ndua. Kua i kua tiuchua nina jó sin kua kuentje na, jó kikjin kuentje le na.